Gerda Zaalblok. Goedemiddag, mi e bari wan switi odi. Grantangi fu a waran kon na ini. Mi o tya tu puwema. Mi fersteri u ook toe nanga a mijlpaal di u de bezig nanga a pistori disi. En nanga na Srefidensi dei. A fiti so taki na Srefidensi troki skrifi. Te mi yere srefidensi, dan mi no kan denki no wan tra sma moro leki a bigi man di meki a wortu di den e kari srefidensi. En dati na Henny Frans de Ziel, sobun Trefossa. A puwema na fu en: Srefidensi. Srefidensi. Yu sabi na makti fu den omeni omeni yarondro na yu baka. Den kwinsi yu siri go na den someni someni yarondro na yu fesi. Pipel, efu yu leki a oni fu lei, te a kon lai yu kromosomo srefi, o sortu wini sa de na a yari kba? Na baka den mun den e sroiti a yari. Trawan den e opo fu gi yesi na wan nyun kari. Pipel, kaseri yusrefi bifo wan nyun santa sweri sa boro yu mofobuba kon na doro. Pipel, kaseri yusrefi bifo wan nyun tan makandra sa span grontapu te fu priti nanga wan redi tamara. Alsjeblieft. Mi kan hari waka nanga a tweede wan? Tya go, sisa, tya go. Oké. Nee, jullie zijn zo stil, dus ik denk, ik vraag het even. A tra puwema di mi o tyari kon na fesi, na wan puwema di misrefi skrifi, mi kari en Krin Lobi. Sobun furu sma sabi mi leki Afiba Maya. Krin Lobi. A e gi mi wan switi firi, wan gran prisiri fu si te mi blakabuba e meki muiti na ini a libi fu kon into into, noso es'esi na fesi. So a de broko èn brudu mi ati fu si te wi e nyan unsrefi. Dyarusu nanga takru ati e broko efu kiri ala mati. Fu dati ede, un mu sorgu ala fasi fu kweki krin lobi na ini un ati. Un lobi makandra. Un lobi unsrefi. Ma un mu luku bun woyowoyo èn waki, bikasi a no san fesi e sori, ati e taki. Un lobi unsrefi. Kon un trei fu grabu èn ferstan makandra. Gi yu brada nanga yu sisa pardon. Ma no fergiti fu aksi fa na man di disi ben du kon, èn koti mofo fu tapu fu meki dondo atibron. Kaseri unsrefi. Sorgu taki yu konsensi de krin, bikasi dati na tan bun fu sili èn skin. Alsjeblieft.